Lei, lei fahuwa mana fati. Jelas, jelas. Fili walu ni fili. Walu ni walu. Fili ciwo ni. Ada di kejar mo. Hah? Ana soro dulu. Adi soro ba dödö, fasau dania. Aduh, angkat aja ba dödö. Adi soro ba dödö. Betul, soro ba dödö. Oh, opa, kono ba ya. Ufehede betul. Tema liku soro ba dödö, tema. Ada soro ba dödö. Ana, ana. Na soro ba dödö. Hana wa fano, fano. Cerai, cerai. Cerai ira sakali. Omasi ndra'o fangowalu ndraugö. He bisa. Fano, fano. Ya. Sama kirua. Harus diketahui surat. Börö me fabali. Oh, mena fangowalu na bulö me cerai ira. Tema linia. Mena soro ba dödö. Habis. Soro ba dödö. Baru lö tema linia, salah kata, Bang. Salah kata. Salah kata, Bang. Ada surat-surat itu namanya. Ano kisah, oh, wane maliku. Ada tasofu nama. Ana masi felewalu fakhe zomasi ya'o. Ada tujuh. Ala börö me bisa pakai. Iya. Oh, pakai apa dah? Mane ibu yo mas no. Abu ibu, ibu. Ada tujuh, ha sifelewalu fakhe. Mane abu ibu. Oh, bapa kami. Ha sifelewalu fakhe zomasi ya'o. Ania kata zomasi ya'o. Mulla. Dekhana mafeli minabilita. Fangowalu, ha sifelewalu fakhe. Wo balik. Ya, ita kana. Bisa kan. Lifa huwa fati. Lifa huwa fati. Bagaimana, bagaimana penonia Krisuna? La fo darua. Ati ifo darua khö. Awali ba khönia. Ufili zifelewalu fakhe. Baca apa dah kamu? Oh, fangowalu. Oh, wah. Nah. Banyak kau cerita, Mas. Ada bisa. Jelas ke, bama, udah ada. Awo, awo, jelas kami. Sifelewalu fakhe. Ada banyak ni. Ada apa ibu? Ada apa ibu? Abu ibu, ibu. Sifelewalu fakhe. Bala ube khö zifelewalu fakhe. Ada ko kena habarau fasau. Pacar so sefo, oh, halo. Halo, halo, pacar. Lah ya, bama. Duh. Awali nak tanya, ini apa pacar, nah? Na ibe dane-dane mafalimo ta'u, ifuli dane-dane. Harus alama-lama. Ba lö ama wati. Ala lö. Mawati. Ah, ala lö. Ala lö aku bukan akan mawati. Mana kono ba ko wasa uwa. Ada oi baca kami. Baca 25 juta. Amu so baca kami. Mamu aku nyana minta masuk na lewat baca kami. Ya, ya, ba. Lah, kaya mari. Saya ketahui ya.